Juntzan no' maltin kanalwom. Ay juntzan no' smaltin jun naq yajaw tol kuyb'inaq yin kanal. Kaw wal jelan no' yetz'en masanil tzet chi watx'nej anima. Kax tol jelan kuywom no'. Yet chi aq'lay ok spichil k'al sk'oj no', tol lajan wal kanalwi no' axka junoq a kaw kanalwom. Tol wal chi tzaloj masanil maktxel chi ilon kanalwi no'. Junjun b'eq chi tzaq'lay b'ilq'ab'ej yin no'. Axa yet jun sb'eqanil tu', max yi'on ajteq jun naq winaq yul stx'uy jun b'otzan te' b'aq' sat te'ej. Kax max q'ojontoq naq sxol no'. Yet max yilon no' te' sat te'ej tu', max k'aytoq yul snab'al no' skanal. Kax max k'oli watx'nen no' axka tzet chut sb'a junoq no' maltin. Max nik'koj no' spichil k'al sk'oj yet chi toq'len sb'a no' yin te' satlaq te'ej tu'. Yet max lajwi jun q'in tu', tol tzeyejtaqxa a k'al b'uchwal max yun heb' max iloni. Nab'alej chi aq' kanoq: yet che ochen cha k'ex sb'eyb'al junoq maktxel, na yib'an yin watx' tzet hoq sje' yek'toq sataqtoq.